Alfabeto maya mopán. Consta de 33 letras o grafías. A continuación, la pronunciación de cada una. A, aa, ä, b', ch, ch', d', e, ee, i, ii, j, k, k', l, m, n, o, oo, p, p', r, s, t, t', tz, tz', u, uu, w, x, y, a', saltillo.